Diggo waama diggoona beste axxeenona shuchcheet Kabshiishe Raadiyoona Televizhine koce dabbechina'ot. Kabshiishe Raadiyoona Televizhine kocooche gooro beda gooroch qanneet haanena'on yecha giddetoon. Haanena'on yaabesh Taaddese Welle Senbet yago geddemmatane ciirooch beda noona tookki tunaboot. Andi qaminena'on shiichiyoona haanena'on dabbiyemmonone. Haduri guudechona worafe tiqqe phiro Duudi 9 2018 maare natooche koti guudooch beet ubbe doye kexina'ochiche mootunon Kaf guude doye yaabo archite. Phiron shakkiye shuuno ubbe phire aadena'och gawaatiyon yaabe wulleno doono Mulgeta Mashashi gettitone. Toociyechina'ochi shallige yeche orientationo ima shiiche qanne shuuno gawaatiyon biriit wulleno guudooch 16,649 shirtinne kime doyechina'o 558 phire immi aadena'ocha phiron daamemmina'o tunono gettitone. 10,692 shimittinne kime doyechina'o wotta 432 phire immi aadena'ocha phiron daamemmina'one itone. Phiro diggitinon quyet hinona toocemmooch diggitine kuxina'o bare qoodech kuxina'ona tookki ibariyona boono wullitinon kechemmocho echetone. Ciirocha phiron daamemme doyechina'och gallame daachon qaatitone getona hanikito Qaabe Raadiyoona Televizhine koce Bongi gatte FM 97.4ona. Tophiye mekelakeye serawito bi damona bi giidona Tophiye neechit anamo tuno gettete. Serawito bi anaamittino besheta showa ashittinona diggitinoch neexeto bi tuno barit bi malleto tuno xiishete. Mekelakeye serawito bi kuphitino bekke beto bi maace xuuphi beeti showe shunona kuphe eddechi shafirocheni. Serawito showena bi danon quye qanna agete xooboch tophecho daniyani kiinona wodde tollena'on bi gogona shaaggi beet kuphe anaamone. Koye gaddocha beeti mare kaatto ettechon oogi shattimmo digge goorocho wotta maccochi degona keronane. Ebiyo showe maaci iqqobaach toonone beshon ayiguurona agete daqqona diggitinon quye wochon ubba bi kashon beshi imona shere dambitinon shiichiyona barena'ochi dambitinono boonochommon shaahi quyona ooge shuchetona archet iqqechone. Layberech, Rwanda, Darfur, Somalena barena'ochi barahena'och bi ukkit damona caajjo Tophiye shigo agete kiine koberoch macajikkim qaxerona koberite getona qihon kichito Tophiye Broadcast Corporationone. Tophiye batti batticho tuneti agete tiqqe teknoloji tophiyon dambittinona beshetit tuno gettete. Keejje qemina'o daggooch giibe yageti batti batti agete tiqqe teknoloji tophiyon Tophiye ikkinona guttinne daqqon yechetan. Federale teknolojina qoppe arche instituto degon imechi kuxina'ona tookki ibariyona boono qannayit batti batti agete tiqqe phira boshe injo ebichomono teknoloji tophiye ciire shafiro gawaatete. Ebi tophiyoch giddeti 33 teknoloji tophena'o daggoche shirto Tophiyecho tunemmona awuddo Hindecho ikko Naajerecho tunona ciire tophiyoch shaggetete. Ebichi hinona ayere hinne shaddiyon mego hakkim goye shuunon halloch hakkim teknolojina deget goorecho tunet bocce umiye shuune dabbe shafiron giddit Tophiye shiijjero tunet Zelalem Indale ikkinne daqqon kechite. Guttinne daqqon kechitina'o wotta ache toomooch bare miixon shakkiyanon qelli daggoch beet biyena'on dabbo hakkim qiicon shuune giddit Tophiye shiijjerena'o Hirut Geetachi, Mahari, Ya'abi Sirana Erhamina guttinne daqqon kechitete. Ciire xoobocha ubbe tophechina'o miixe woraqetona barbare wojjena'o ichetete getona qihon kichito Gaazexa Pilasone. Shallige barbartinena'on digge gommona giddiyo ariti showa ashittine malleto tunon Showe tiqqe boye komishine inde komishinereno Profeser Mesfin Aray gettitone. Showe tiqqe boye komishino Orome worafoch hukkon halloch guuddibe yagitina'ona andi gooroch digge kaattona maccona tookki baccet aafi eddechina'ona tookki Adaami katamocha boyete. Boye xoobo qeche yibbaton geddit boye komishine inde komishinereno Profeser Mesfin Aray bo yibbatona aafi eddechina'o diggitinoch shiichon imona diggitinoch boonoshi immit maacoyicho naaditone. Shallige barbartine na'on digge gommona giddiyo ariiti showashittine malletone iti komishinereno showechi kuxiyane biherawe mashamon halloch gogona yibbatona boyo keralli mixxe kaattotinono biritone. Komishino showechi inde boye injon guddi shimitto 2010 M.N. koti geddemo tunono bi archiyo shallige. Ebicho barbare daqqena'ona inde showetiqqe boye injoch hakkimmi ubbin qoodi teppena'on kichona qoodechina'on bariye shuno bi gawato arche. Komishino ubbe worafena'och, gutte kateme qeejjena'och danebet dubbiyena'och, ebommono maachi showena'och danebet showashena'o dachech teppe kichona qoodechina'on bariye xobon bi gedono battiyache. Andi sheqqona no ciinnem haneno anno beshimona, shombe shikke biyon alliyoch agete daqqona yecheti yamon tociyo hakkeemmoch ebi biyon yecho hakkemme macce kuxina'on bariyona atte imona, ebommono shallige yeche shabatto kottetem. Ebiyo showe daqqona qaba bi gime Tophiye maccena'ochi worafon dakka keje worafena'och kotteto tunemmona, no worafoch shallige yeche shabatto Kafi gudo Canni dubbiyona Wachi kateme qeejjoch danebet iwe aadena'ocha kottete getona. Hanon shakkito no shunayo Kifile Alemne, Amanuel Kinfi dabbomon giddemon. Projekto Kafi gudoch shuno kottito tunemona, ebi natina'o daggoch TB biyon wushona bi gabinni hinnon neche shuno shunete gettetem. Ebi biyon gudoche alliyoch gechebet shunocha goron dabbit TB biye alliye yabe gommina'ona dege qiicena'on gedochen kottitem. Projekto Kafi gudoch shuno kottito tunemona, ebi natina'o daggoch TB biyon wushona bi gabinni hinnon neche shuno shunetem. Ebi biyon gudoche alliyoch gechebet shunocha goron dabbiti TB biye alliye yabe gommina'ona dege qiicena'on gedoche kotti'i ikkuma ikkaballi tunem mixetina'on gaacon danetina'o tunemona. Kafi gude iwe yabe biye wushiyona neche hinne kerenona ebommono TBna ache biye wokke ibarech Genne Seble Addemi getitonem. TB biyona phuqetina'on kexi kexona sha'ona qaawona iwe beroch hamonam phiraboshona dawiye gaaco bono danemoch tuniye shuno wanjona shunebeto tunono getitonem. Ebino TB biye wokkiyona neche projekto Kafi gudoch shuno bi kottiti 2003 M.N. abba guttek sho balloche tunet TB biye bariye hinne gawato and shabayke persentoch shaggite itonem. Wulleno dakkona programocha ogetashi bushe kashon wodiyoch degon gedditina'ona shune qodicho tunetina'on ubbin galletitonem. Qabi abi gime Tophiye macce worafe iwe bero TBna ache mixe wokke boyech Dono Tidros Alemayi maccetiqqe TB biye bariyona dawiye shabattoch macco qoppechina'ona bare beqqim kuxina'o bono qodon kechemmoch ceegon beshitonem. Dono Tidros dakkona programocha ogetashi bushe kashon wodiyoch degon gedditina'ona shunoch qodicho tunetina'o ubbin galletitonem. Qabi abi gime Tophiye macce worafe iwe bero TBna ache mixe wokke boyech Dono Tidros Alemayi maccetiqqe TB biye bariyona dawiye shabattoch macco qoppechina'ona bare beqqim kuxina'o bono qodon kechemmoch ceegon gidditonem. Dono Tidros TB biyon wushiyona echiyoch gechebet qiicoch bono qoppe woxxon kechibet iwe qoppechina'och projekton gijjona deggibet Amerike taaton Management for Health Science agetetiqqe kocona iwe ministeron galletetonem. Eliminate TB getet programe projekt directorno tunet Doktor Yohannis TB biyo agetoch wuxech biyena'oche ikkone ichim TB biyo beshebet biyena'ocheno ikkone itonem. Biye ogittinon ariyona maccena'o TBch kamo tunet macce kuxina'on iwe adoch damonam bono henon kechemmocho ceegon beshitonem. Iwe qoppechina'ona bare mosho beqqimi kuxina'om dudi shimito 2010 M.N. bam Canni dubbiyo Wachi katame qeejjoch katinona ikke shabattoch gechemmi TB biyon wokkiyona uushiye atte imi programe qodechina'o bono tunemmocho ceego giddetem. Axenona shuchet Kafshi sheradiona televizhine koce dabbechino. Goroch Kafshi sheradiona televizhine kocoche no giddet haneno dambatto dabbitino shahiyete. Hanenon ni Ababe Taddeso Wolde Sembet ciroch bedda go giddet echeno ade qannayino dabbeminone tawana diggona.